اے روڈ ساں تکنے سو، ساری خراب ہوئی ہوئی ہے۔ کم زوراں نا شروع ہے، اج کم نا پہلا دیہاڑا ہے۔ تے پہلے دیہاڑے ہی میں انہاں رونقاں اتھا بدھی اڑیاں۔ اے لک ساں تکو جی کسا گرم ہونی ہے، اسے۔ ساڑے چاچا ہور بجری نال ٹپ بھری رہے۔ کنکریٹ مشیناں نے اندر گئے، ٹھیک ہے، اس نے اندر پینا شروع ہوئی گیا، مکسنگ جڑی ہے جو شروع ہوئی گیا۔ لک ہن نکلنا شروع ہوئی گیا مشیناں وچوں باہر۔ اے تے ہن ساں تکو جی لک نکلی گیا تے باقی اسی باہر ہے گڈی نے اندر۔ انہاں نی گڈی ہن جائی رہی ہے۔ لک شک بنے اس روڈا پر۔ مبارکاں ہون جی ساریاں لوکاں کی، خاص کر تے سیاخ روڈا پر جڑے لوک سفر کرنے، جنہاں کی تھوڑے بہت جمپ لگنے سن اور انہاں کی جمپ نہیں لگن گے، اور جمپ ختم ہوئی جاسن انہاں نے۔ اس جگہ بائی رہے مال جتھوں روڈ خراب ہے۔ ساڑے گرائیں وچ ہوئی گیا جی کم شروع، اور روڈے نا پینچر لانے نا۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں ہاں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت ہی فیر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ جی موسم جڑا ہے جی اج انتہائی خوبصورت ہے، جھڑ چڑھے ہوئے۔ موسم جڑا ہے جی او بارشاں آلا ہے، تے گرمی جڑی ہے جی ہن تھوڑی ترٹی ہے بارشاں نی وجہ سوں۔ تے باقی آ ویکھو ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے اس نا۔ کم کاج وی ہوئی رہیا، بورنگ آلے جنے لگے اتھے بور شور کری رہے، بور ہن پتہ نہیں کتھا تک پہنچا، اس گلاں نا کوئی نہیں پچھا۔ پر بورنگ آلے جنے لگے ہوئے کم کاج کری رہے، محنت مزدوری کری رہے۔ تے باقی اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں سیاخ روڈا پر۔ تے سیاخ روڈا اساں تکنے اس ویلے جی عوام جائی رہی ہے اپنے کماں کاجاں پر، اپنے گھراں وچ۔ تے تساں کی پتہ ہی ہے کہ ساون نا سیزن آئی گیا، ساون نے سیزن وچ بارشاں بہت زیادہ ہونیاں آں، جس نی وجہ سوں اے روڈاں جڑیاں ہیں جی او وی ترٹی جانیاں آں، بھجی جانیاں آں۔ سیاخ روڈا کی وی 5 سال ہوئی گئے بنتیاں، فیر تساں کی پتہ ہی ہے 5 سالاں وچ کجھ نہ کجھ روڈ ترٹی جانی ہے، تاں فیر اسی کی مرمتی نی ضرورت ہونی ہی ہے۔ تاں اس سلسلے چ اساں تکنے اس ویلے کافی اتھے مشینری آئی وی ہے جی روڈے آلی، عوام اتھے آئی وی ہے، رولے شولے انہاں آندے وے، تے لکے آلے ڈرم اتھے آئے، تے باقی مشین وغیرہ وی آئی وی ہے۔ تے کم کاج اتھے ہوئی رہیا روڈ نا، اے جے سٹارٹنگ ہے، پتہ نہیں ہن کتھا کتھا اے کم کرسن، روڈ کتھوں کتھوں ترٹی ہے۔ تے انہاں جا ملبہ سٹیا ہونا، تے اے اتھے سٹیا ہونا کھیری۔ سیاخ روڈا نا اگر سینٹر کڈو تاں اس نا جا بننا جی او کھیری بننا، 7 کلومیٹر ادھروں تے 7 کلومیٹر ادھروں، کیونکہ فیر اتھوں او ایزیلی جدھر انہاں جانا ہے او جائی سکنے۔ تے اتھے انہاں اپنا پورا سامان آندا ہے۔ اج اس نی اوپننگ کری رہے، سٹارٹ کنی رہے، تے مالا کی گرم کری رہے، لکا کی گرم کری رہے، تے باقی مشین جڑی انہاں نی ہے نا جی، مکسنگ آلی او وی سٹارٹ ہوئی گیا، تے باقی پاپے شاپے مشیناں پر بیٹھے ہوئے۔ تے فیر انہاں اپنا کم کاج شروع کرنا، موسم وی سوہنا ہے، تے کم کاج جڑا ہوسی نا جی او وی صحیح ماشاءاللہ سوہنا ہوسی ہے۔ لک اتھا ہوئی رہی ہے گرم، ٹینکی چ پئی وی ہے لک، تے باقی ڈرمے چوں لک کڈی رہے ٹھڈی، تے گرم جڑی ہوئی رہی نا جی او ٹینکی چ ہوئی ہے، نیچے اس نے اگ شگ لگی ہوئی ہے۔ تے اے لک ٹھڈی ہوئے نا تے فیر پینی نہیں، اسی گرم کری نا تے فیر بنے تے او مشین وی سٹارٹ ہوسی جے مکس کرسن۔ فیر جتھے ضرورت ہوسی نا تے اے لک اتھے بائی ہوسن۔ کم زوراں نا شروع ہے، اج کم نا پہلا دیہاڑا ہے۔ تے پہلے دیہاڑے ہی میں انہاں رونقاں اتھا بدھی اڑیاں۔ اے لک ساں تکو جی کسا گرم ہونی ہے، اس نے نیچے انہاں ساں تکو اگ کتنی لائی ہے۔ تے باقی ڈرمے چوں لک نکلی رہی ہے، او ایسا سا نکلی رہی ہے، او ساں تکنے سو اے کسا نکلنی پئی ہے۔ او لک جڑی ہونی نا جی، او صحیح فکس ہونی ہے نال۔ باقی گرم سا ہونی نا، او بالکل پگھلی جانی ہے تے پانی بنی جانا ہے۔ پھر بندہ اسی کی جسا مکس کرنا چاہے، ایزیلی مکس کری کننا، کیونکہ او پانی نی صورت وچ ہونی ہے۔ ٹھڈی ہوئے تے پھر او ہارڈ ہونی ہے تے مکس نہیں ہونی ہے، تے اسی کی جسا بہیا جانا نا، اسی کی گرم کری تے بہیا جانا ہے۔ تے اتھوں اگے نکلو تے اوہ دا ہے جی پار مشین مکسنگ آلی، تے مکسنگ آلی مشیناں چ وی ریت بائی جانے، بجری بائی جانے، ہن اسی کی سرسن ہے مشیناں وچ، مشیناں کی انہاں پہلو کیتا ہے گرم۔ اس نے اندر وی اگ شگ انہاں لائی ہے۔ تاں تکی سکنے مشیناں کی انہاں اس طرح ایسی گرم شرم کیتی ہے، تے باقی آلا پانی آئی رہیا۔ تے مشین جڑی سٹارٹ کیتی سی نا، او کافی دیر پہلو سٹارٹ کیتی سی نے، تاکہ مشین جڑی ہے جو او گرم یا کم سا بدھ کرے نا، او صحیح دے دنا دن پہ۔ استاد ہن ملبہ شلبہ وچوں کڈی رہے، کیونکہ ملبہ جا پئی گیا، جو زیادہ پئی گیا۔ تساں پتہ ہی ہے، روڈا وچ سا لک بنے، اس نے اندر بجری پکی ہونی ہے۔ تے ہن اے بجری شجری بئی رہے، بجری جڑی ہونی جے، اے نکی نکی ہونی ہے، تے مشیناں یا ٹپ ہے نا جی، اسی ادھا انہاں رکھیا۔ تسیں وچوں ریت اور بجری شجری کڈی رہے، تے ہن اسی کی سرسن ہے اس مشیناں وچ۔ تے پھر مکسنگ شروع ہوئی جاسی ہے، تے روڈ نا کم جیڑا ہے جو باقاعدہ شروع ہوئی جاسی ہے۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. رب اجعلني مقيم الصلاة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رحمن يا رحيم يا مالك يا مالك. دعا تو بعد فائنلی کم شروع ہوئی گیا جی، پاپے نے مشین سٹارٹ کری گھندی اے، پاپا ہور ہن اگ لائی رہے جی۔ اسی گرم کرسن تے فیر کنکریٹ اس نے اندر پینا شروع ہوئی جاسی، مکسنگ جیہڑی اے جی او ہونا شروع ہوئی جاسی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مبارکاں ہون جی ساریاں لوکاں کی، خاص کر سیاکھ روڈا جیہڑے لوک سفر کرنے، جنہاں کی تھوڑے بہت جمپ لگنے سن اور انہاں کی ہن جمپ نہیں لگن گے اور جمپ ختم ہوئی جاسن انہاں نے۔ عوام کی ہن جلیبی تقسیم کیتی جائی رہی اے جی، دعا سو بعد، دعا خیر آخنے اس نے۔ جسلے وی کسے کم نی شروعات کرنے آں تے اللہ نے بابرکت نائے نال کرنے آں۔ ہن عوام کی مٹھائی جلیبی تقسیم کیتی جائی رہی اے تاں عوام کھائی رہی اے۔ کھانے تو بعد کم جیہڑا اے جی او شروع ہوئی جاسی۔ کنکریٹ مشیناں نے اندر گئی تھی اے، اس نے اندر پینا شروع ہوئی گئی اے، مکسنگ جیہڑی اے جی او شروع ہوئی گئی اے۔ تے نال ہی ساتھ اگے سو اگ وی سانگی نظر آئی رہی اے۔ اس ویلے تاں مشیناں کی لائی رہے نیچے، اسی کڈی رہے باہر۔ ادھر استاد لگے ہوئے، لکا کی سٹی رہے مشیناں نے اندر، تے مکسنگ جیہڑی اے جی او ہوئی گئی اے شروع۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مبارکاں ہون جی ساری عوام کی، جیہڑی عوام سیاکھ روڈا پر سفر کرنی اے۔ پاپا ٹنگے ہوئے، ٹپے کی نیچا کری رہے، اس طرح ماحول جیہڑا اے جی او دیسی ماحول اے۔ ایہہ گیرا پر نی چاڑھن ہونی اے، اس کی تھاں پر چاڑھنا پینا اے، تے ویسے اپر جانی نہیں اے۔ ادھر استاد ہور آئی رہے ماشاءاللہ جلیبی دینے واسطے اساں کی، اساں وی تھوڑی جئی گھننے آں جی۔ ٹھیک اے، مہربانی، شکریہ۔ اسی کھانے آں جی، ماشاءاللہ۔ ایہہ سواد اے جی۔ اساں چاچا ہور لک کڈی رہے جی ٹینکے چوں باہر، نال ٹھڈی لک وچ اس نے پینی جانی اے، تے نال گرم تو کڈی نا، تے مشیناں نے وچ بانے جانے۔ ساری مکسنگ شروع ہونی سی آ۔ کنکریٹ انہاں بائی سی آ، تے نال ہی چاچا اک بالٹی بانے لکے نی، تے فیر او مکس ہوئی جاسی۔ فیر اس کی کڈی نا، تے اس گڈی وچ ہن، جتھا انہاں لک شک بانی نا، تے اتھا او بائی ہوسی۔ تے فائنلی اساں تک ٹپ آئی گیا جی نیچے، اس نے دوبارہ اندر بجری باسن، کنکریٹ باسن، تے فیر اس نی مکسنگ جیہڑی اے جی او شروع ہوئی جاسی۔ ساڑے چاچا ہور بجری نال ٹپ بھری رہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کم شروع ہوئی گیا جی۔ میں کیا ہی بات ہے، کیا ہی بات ہے۔ سیاکھ روڈا پر سفر کرنے والی عوام کی بہت بہت مبارک اے۔ انہاں نیاں جیہڑیاں پریشانیاں سن جی او ہن دور ہون گیاں، تے ایسا تاں کجھ سو، سپیشل کم اتھا شروع ہوئی گیا روڈا نا۔ کھڈے شڈے جیہڑے اس نے جی او ہن فل ہون گے۔ گڈی آئی گئی اے مشیناں نے نیچے، تے مین لک جیہڑی اے جی او ہن تیار ہوئی گئی اے، مکس ہوئی گئی اے، تے ہن اس گڈی نے وچ باسن۔ اس نے اندر سو تکنے او، ٹپ شپ انہاں بنایا ہویا، لک شک اتھوں کڈی نا اس گڈی نے اندر باسن، فیر جتھا انہاں لک شک بانی نا، اتھا بائی ہوسی۔ لک ہن نکلنا شروع ہوئی گئی اے مشیناں وچوں باہر۔ ایہہ تے ہن تساں دیکھو جی، لک نکلی گئی اے، تے باقی اسی بائی رہے گڈی نے اندر۔ ایہہ دیکھو جی، جیہڑی ادھروں نکلنی جانی اے، اسی ادھروں کڈی نا تے ادھر کرنے جانے پچھے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اس گڈی کی بھرسن تے فیر اگے کی جاسن روڈا پر۔ پر جا ٹیم اے، ایہہ مشین اے جا فل بھری وی اے، اس خالی ہوسی تے ایہہ ٹینکی بھرن ہوسی نا تے فیر اگے جاسن۔ ایہہ پاپے اس ویلے جاسن، کم مکسی، تے پاپے جانے کونی اے۔ فائنلی ٹینکی بھرن گئی اے جی لکے نال، تے ایہہ تھاں تک ایہہ لک انہاں پریس کری اے، تے باقی بالٹیاں وچ انہاں لک شک بھری اے۔ تے ہن گڈی کسے کی کھڑسن۔ پتہ نہیں سیاکھ ساروں بانے یا ڈڈیال والے ساروں بانے، تے ہن گڈی جاسی تے فیر ہی پتہ لگسی۔ ایہہ گڈی ہن جائی رہی اے لک شک بانے اس روڈا پر، عوام نال جائی رہی اے، ظاہر نال دا پاپے چاہی نہیں ہوسن۔ تے ایہہ لک اتھا بائی جاسی جتھوں روڈ ٹٹی ہوئی اے۔ تے ایہہ پاپے جیہڑے جائی رہے نے جی، ایہہ جائی رہے سیاکھ والی سائیڈ، لک جا بانا شروع کرسن جی، فیر او سیاکھ والی سائیڈ ساروں ہی کرسن۔ اگر سنگے سب سو پہلے روڈاں نی صورتحال چیک کراں گے، روڈاں نی صورتحال کیا اے؟ اور اسی مرمتی نی ضرورت اے یا کونی اے؟ ایہہ روڈ سو تکنے او ساری خراب ہوئی ہوئی اے۔ اسی کوئی کنکریٹ بائی پچھلے دن ٹھیک کیتا سا، فیر وی اسے طرح ہی اے۔ مین کہ انہاں روڈاں کی مرمتی نی ضرورت اے، تاں ایہہ مرمتی لئی تاں آئے۔ اگر اس نی مرمتی نہ ہوئے نا، تاں ایہہ ہور مہینہ وی نہ کھلا، کیونکہ اگے سیزن جیہڑا آئی رہیا جی او بارشاں نا آئی رہیا، تے بارشاں نے سیزن ہی تاں ایہہ سارا ملبہ جیہڑا اے جی او سارا پٹی کھڑے یار بارشاں نا پانی۔ تاں اس وجہ سوں انہاں روڈاں کی مرمتی نی سخت ضرورت اے۔ تاں ہن مرمتی آلے جنے آئی گئے، مرمتی انہاں کری رہی اے تاں روڈ سیٹ ہوئی جاسی۔ ایہہ روڈ جیہڑی خراب اے نا، تاں ایہہ تاں اتھوں خراب اے، تاں باقی کئی جگہ پر روڈ اس تو زیادہ خراب اے، کیونکہ اتھا انہاں کنکریٹ شنکریٹ کونی بائی سی، تاں اتھا تاں ہن پیدل نہیں ٹر ہونا اے۔ اگے تساں سچانی نے ایریے لگے جاؤ، اتھا بھی جگہ بیٹھی ہوئی ہے، اتھا بھی جیڑی جگہ ہے جی او بیٹھی ہوئی ہے، اتھا بھی ذرا لک شک پینی، اتھا ہن پاپے سن تے لک شک بس نے۔ انہاں جیڑا کم شروع کیتا نا، اے دوسری طرف شروع کیتا نا۔ اتھوں آسن ہے تے اے اگے جاسن ہے ڈڈیال آلی طرف، تے باقی سیاکھ نی طرف وی ادھروں ہی جاسن ہے۔ اے گڈی چ لک لائی رہے تے اور روڈا بائی رہے، اس جا بائی رہے جتھوں روڈ خراب ہے، اکھڑی رہی ہے۔ پہلوں تاں نیچے لک سٹی رہے، پھر اس نے اوپر تیار مال سٹی رہے۔ ادھر تساں تکنے سو اے مال انہاں سارا سٹیا، جتھوں جتھوں روڈ خراب سی ہے۔ تے باقی ہن اگے او لک سٹی رہے تے اتھا مال جڑا ہے او بائی رہے جی۔ اے تساں تکو جی ماشاءاللہ کم جاری ہے، تسلی نال کم کری رہے، اس جگہ بائی رہے مال جتھوں روڈ خراب ہے۔ لک جڑی پینی نا جی او تازی تازی گرم گرم ہی پینی ہے، ٹھڈی نہیں پینی ہے۔ لو جی فائنلی جس چیزا نا انتظار سی ہے یعنی کہ رولے نا، او بھی آئی گیا جی روڈ پر۔ اسی کی پلین کرنے، تساں تکنے سو جی رولا ہن پھرن گیا لکا پر جتھا انہاں لک بائی ہے۔ اسی پلین کرنا پیا۔ رولے نی جیڑی سپیڈ ہے نا جی او بڑی سلو ہے، بڑا مٹھا چلی رہیا۔ ذرا رولا چلنا جی او مٹھا مٹھا ہی چلنا ہونا ہے۔ تساں تکو لکا ہن کسا بھالی رہیا، پلین کری رہیا۔ ادھر تو اس پلین کری اوڑیا۔ ہن اگے جی لک پئی، اسی کی پلین کرن گیا، اسی کی بھالن گیا۔ دیکھو جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ کم شروع ہوئی گیا جی روڈے نا۔ تے ہور ایک دو دیہاڑے سارا کم جڑا ہے جی او کلیئر ہوئی جاسی ہے۔ جلدی سے جلدی مکانا تے ظاہر ہے ہور علاقے چ بھی جانا تے اتھا بھی کم کرنا۔ تے ہن رولا پچھا جاسی ہے واپس، کیاں کہ انہاں اسی کی صحیح بھالنا ہے، صرف ایک پھیرا نہیں اس پر پھرنا ہے، ایک دو بار پھرسن ہے پھر جائی تے لک صحیح بیسی ہے۔ اے ویکھو ہے جی، رولا جائی رہیا بیک سائیڈ، پچھا جائی رہیا۔ لکے کی بھالسن ہے صحیح، اچھیاں بھی بھالسن تے جاڑیاں بھی بھالسن ہے۔ واہ جی واہ، دیکھو ہے جی، سیاکھ روڈا پر پینچراں نا کم ہو گیا جی شروع۔ استاد نال بائی رہے پانی تاکہ لک اس نے نال چموٹے نا، ایزیلی اسی کی بھالی کنے، نال گڈی جڑی آئی او بھی گرم نہ رہے، او بھی ٹھنڈی رہے۔ لو جی فائنلی رولا ہن لکا کی کرن گیا پلین۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ساڑے گرائیں وچ ہوئی گیا جی کم شروع روڈے نا پینچر لانے نا۔ اے ماشاءاللہ تساں تکو جی سیاکھ روڈا پر کم جاری ہے۔ رولا لکے کی کری رہیا پلین۔ واہ جی واہ، میں کیا ہی بات ہے، کیا ہی بات ہے، یہ ترقیاتی کم نال نال جاری رہن تے روڈاں ترٹن بھی نہ، تے عوام رویا بھی نہ۔ اور یہ کم جڑا شروع ہویا جی، او شروع ہویا ہے بٹلی موڑ سوں۔ او پار تساں تکنے سو رکاویاں آلی دربار، اتھوں یہ کم شروع ہویا۔ باقی تساں تکنے سو سائیڈاں پر انہاں لک شک بائی، پینچر شینچر روڈا کی لانا انہاں شروع کری کندا۔ یہ توڑو توڑ انہاں پینچر شینچر لایا۔ یہ اکثریت پینچر اس روڈا پر لگی رہیا جڑی انہاں بعد چ بائی سی ہے سائیڈاں پر۔ کارپٹ جڑی روڈ ہے سی، او تاں آلموسٹ ہی تقریباً ٹھیک ہے۔ باقی اس روڈا کی پینچر لائی رہے، جڑی انہاں اے سائیڈا پر بعد چ بائی سی ہے۔ تے توڑو توڑ تساں تکنے سو اے لین جڑی اے جی او ساری خراب ہے، تے اسی کی انہاں اے لک شک بائی ہے۔ اسی کی پلین شلین کیتا نے، باقی ہن رولا ایسی ہے، تے رولا اس پر پھیرسن تے روڈ جڑی اے جی او تیار ہوئی جاسی ہے۔ اے کم جڑا شروع ہویا جی، سیاکھ روڈا پر شروع ہویا، تے سیاکھ جتنی روڈ ہے جی، او ساری اسے طرح تیار کیتی جاسی ہے، اسی کی پینچر لائی جاسن، اسی کی ریپیئر کیتا جاسی ہے۔ باقی جڑیاں ہور روڈاں وی آئیاں نا جی، میرپور ہوئی گیا، ڈڈیال آلی ہوئی گیا، دنگلی آلی ہوئی گیا، اسی کی وی اسے طرح پینچر شینچر لاسن ہے۔ ظاہر ہے اے نال نال ریپیئر ہونیاں رہن، تے پھر اے روڈ کوئی عرصہ کھلیاں، اگر ریپیئر نہ ہون تے پھر اے روڈاں کھلیاں ہوئی کونیاں۔ جیسا کہ تساں پتہ ہی ہے کہ بارشاں نا سیزن چلی رہیا، بارشاں نے سیزن چ روڈاں جڑیاں ہونیاں جی او زیادہ خراب ہونیاں، کئی جگہ پانیاں نی نکاسی کو بنتی ہونی، تاں اس وجہ سوں انہاں جب پانی جانا او اتھوں اپروں جانا ہے، تے روڈ خراب ہونی ہے۔ اے جڑی روڈ سائیڈاں خراب ہوئی نا، اسے پانیاں نی وجہ سوں ہوئی ہے، اسے بارشاں نی وجہ سوں ہوئی ہے کہ اس طرح پانی اتھوں گزری رہیا سی ہے، تے پھر ظاہر اساں کی پتہ جتھوں پانی گزرا تے او اپنا راستہ بنانا، تے پھر او جڑا اس نے راستے چ آنا او سارا کچھ تباہ اور برباد کری اوڑنا۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اے جڑی ویڈیو ہے سی نا جی، اے سی ہے روڈ نی اور اس نی ریپیئرنگ نی۔ کم شروع ہوئی گیا سیاکھ روڈا، بہت جلد اے روڈ جڑی ہے جی او مکمل ہوئی جاسی ہے، جتھے پینچر لگنے نا اتھا او پینچر لائی اوڑسن ہے۔ چلو اے چنگا ہوئی گیا، کیونکہ روڈ خراب ہونی سی ہے، تو چلو اے کہ ہن تھوڑا ٹائم ہور روڈ اے کڈی جاسی ہے۔ باقی ہن شام نا ٹائم ہے، کلوزنگ ہونی پی ہے کمے، تے اساں وی نال ہی اپنا کم کلوز کرنے آں۔ تو اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تو معاف کرے، تو بہت جلد تساں نی خدمت ایک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔